Hagas na na'an sagua' siha gi iya Guåhan. Anai ti manhahalom i taotao lågu siha gi i tano' Gåni siha, guaha na'an-ñiha i sagua'-ñiha i taotao tåno' siha. Mineggaiña na na'an siha guaha inachetton-ñiha yan i guinahan i tataotao siha, yan guaha kumeke'ilek-ñiha siha. Siña ha' ta ålok na i inachetton i na'an siha, ginen i inachetton i taotao siha gi i tano' yan i tasi. Anai manhålom i taotao lågu, guaha tinilaika siha gi i sasangan-ñiha, i na'an siha ni numa'annok i fino' gi i taotao hiyong. Mineggaiña na na'an siha på'go, manggagaige ha', ya mafa'nunu'i hit nu i manmofo'na na na'an siha. Maila' ya ta atan palu gi i na'an i sagua' siha gi iya Guåhan, yan håfa kumeke'ilek-ñiha. Takhilo' lokkue' na hita i taotao i tano', u ta ketungo' ini na tiningo', yan ta na'famta' gi i halom i famagu'on-ta, yan i famagu'on-ñiha ni manmamaila'. Guåhan ginen i finiho' guaha ham, ni kumeke'ilek-ña guaha ham. Ya ha tatancho' ayu na guinaha siha gi i tano' yan i tasi, ni manakhilo' gi i lina'la' i taotao tåno' siha. Ginen i gineftao-ñiha, matungo' ha' nu i taotao tåno' siha, ginen i inatan-ñiha gi i manmalofan na hinånao siha na manñañalang i taotao siha gi i manhahalom na sahyan tåsi. Guåhan lokkue' kumeke'ilek-ña guaha hånom. Matungo' ha' lokkue' nu i taotao tåno' siha na manmå'o i taotao siha gi i sahyan tåsi siha. Hagåtña. I finiho' Hagåtña ginen håga', ni kumeke'ilek-ña håga', yan i tetchen finiho' ña ni ha sasangan håyi pat håfa gai iyo i haga'. Yanggen dumaña' humuyong Hagåtña, ya kumeke'ilek-ña iyon-ña i haga'. Hågat. I na'an i sengsong Hågat, siña ha' ginen i finiho' i gekpon gigipu i aga, pat ginen i finiho' ni kumeke'ilek-ña håga'. Håssan. Ginen i finiho' håssan i na'an songsong Assan, ya kumeke'ilek-ña håssan pat ti sesso. Barigåda. I finiho' Barigåda ginen barigåda ni kumeke'ilek-ña barigåda gi i tataotao gå'ga' pat taotao. Chålan Pågu. Ginen hugua na finiho' Chålan Pågu. Chålan ni kumeke'ilek-ña chålan, yan pågu ni ha sasangan i fetfot pågu ni meppa' guini na songsong. Dedidu. Guaha hugua na finiho' siña ha' tinituhon-ña Dedidu. Fine'nena, ginen i finiho' dedu, ni kumeke'ilek-ña i inanåkko' ginen i tinituhon i kalulot guatu gi i fine'nena na gå'tot. I kalulot siha ma yuyuma gi i dedu gi i tinifong taimanu na mineggai. Humuyong Dedidu yanggen ma ta'lo i de. Mina' hugua, siña ha' ginen i finiho' deggo, ni kumeke'ilek-ña ma yuman i kalulot åddeng siha gi i pinekkat yan sen ti u mahungok. Ta'lo, yanggen ma ta'lo i de humuyong Dedigu. Gokña. Gof siña ha' na Gokña ginen ga'o'-ña ni kumeke'ilek-ña i inayek-ña. Ga'o'-ña kumeke'ilek-ña iyon-ña na inayek. Inalåhan. Siña ha' ginen i tulu na finiho' i na'an Inalåhan. Fine'nena, siña ha' ginen hålla, ni kumeke'ilek-ña lofan ginen i mismo sagå-ña yan i sinague' tåli. Mina'hugua i finiho åla, ni kumekeilek-ña lamodong na tinifok guagua'. I mina'tulu, siña ha' lokkue' ginen i finiho låhyan, ni kumekeilek-ña meggai taiguihi gi i linahyan taotao siha. Ma'ina. Ginen i finiho ina i na'an songsong Ma'ina, ni kumekeilek-ña na'ma'lak guatu gi håyi pat håfa. Matotchiyi nu i ma ya humuyong Ma'ina, guaha numa'ma'lak guatu gi håfa pat håyi. Ma'eti. Ginen i finiho eti i na'an songsong Ma'eti, ni kumekeilek-ña eteñaihon pat patañaihon didide'. Taiguihi ha' yan Ma'ina, matotchiyi lokkue' eti nu i ma ya humuyong Ma'eti, ya på'go kumekeilek-ña guaha pumatañaihon pat umeteñaihon. Mangilao. Ginen i finiho ilao i na'an songsong Mangilao, ni kumekeilek-ña aligao. Chechetton gi ilao i man. Ini numa'a'annok na guaha tulu yan mineggai-ña kinu tulu manmani'ilao. Mangilao kumekeilek-ña på'go guaha tulu pat mineggai-ña manmanaliligao. Malo'lo'. Ginen i finiho lo'lo' i sagua' Malohlo'. Ginen guaha manmalångu siha manmapo'lo guini na tåno' ni sesso manlo'lo'. Mongmong. Ginen i finiho mongmong i na'an i sengsong Mongmong, ni kumekeilek-ña minengmong i tataotao pat tåno', taiguihi i yanggen lilinao. Malesso'. Ginen i finiho lesso' i na'an Malesso', ni ha sasangan lesso' ni chumocho, ya guaha hugua dedos mineddong-ña. Chechetton lokkue' guini i tetchen finiho ma, ya på'go Malesso' kumekeilek-ña guaha manmangonne' lesso'. Otdot. Kumekeilek-ña i sengsong Otdot i ga'ga' otdot. Guaha gi iya Guåhan mandångkolo na manåttilong yan mamuti manmanakka' na otdot siha. Pågat. Kumekeilek-ña pågat u fama'nu'i maolek na hinalom. Piti. Piti ginen i finiho puti, ni kumekeilek-ña piniti gi i tataotao ni a'annok pat ti a'annok. Ha tutuhon gue' i sengsong gi iya Tipungan, un fina'sagua' gi i fi'on tåsi gigon un upos Åsan. Siña ha' kumekeilek-ña Piti i sagua' anai guaha piniti. Litekyan. Siña ha' ginen i finiho tokcha i na'an Litekyan. Ya ha sasangan i minehnan tinekcha ni siña manmakonne' guihi. Sinahånña. Ginen i finiho chåhan i na'an songsong Sinahånña, ni kumekeilek-ña numa'lågu gi i guinaddok odda' na sagua' mama'tinas. Åmkoko' ini na tumaimanu numa'lågon nengkånno', anai mayuyuma manmaipe na åcho' yan hågon siha. Matotchiyi chåhan ni in, ya humuyong chinahan, ya kumekeilek-ña i nengkånno' siha ni manmana'lågu gi i chahan. Matotchiyi ta'lo nu i ña, ya på'go chinahån-ña, kumekeilek-ña i nengkånno'-ña siha ni mafa'tinas gi i chahan. Sumai. Sumai ginen i finiho ni kumekeilek-ña na'falingu gi i fina'hånom. Gi i manma'pos na hinanao meggai guålo' få'i guini na songsong. Sasaonao Sumai gi i sengsong Piti på'go. Talo'fo'fo'. Ginen hugua na finiho talo' yan fo'fo' i na'an i sengsong Talo'fo'fo'. Talo' kumekeilek-ña talo' yan fo'fo', hånom ni bobo'bo' taiguihi gi i saddok. Gaige i sengsong Talofo'fo' gi talo' hugua na fina'okso'. Tamuning. Si Tamuning, maisa na maga'låhi, ginen Ulul na tåno' ni måtto Guåhan. Gof siña na chasaonao si Maga'låhen Tamuning gi i inetnon taotao siha ni mañåga gi iya Apotguan, ya manmalofan guatu gi ayu i mafana'na'an på'go Tamuning. Tiyan. Ginen i finiho' tuyan ni kumekeilek-ña tuyan i na'an sagua' Tuyan. Tomhom. Ginen i inetnon finiho' ti åpmam homhom i na'an songsong Tomhom. I manhahanao gi i chalan siha ginen i sanhaya, ma tungo' ha' na yanggen ma hago' Tomhom ti åpmam homhom. Gof takkilo' ini gi i manhahanao gi i chalan yan lokkue' i mane'enengkanno', mane'eguihan yan manmanånanom. To'to. To'to, ginen i finiho' to'to ni kumekeilek-ña åsson gi i atayo'. Siña ha' lokkue' ginen i finiho' tottot ni kumekeilek-ña getpon gigipu. Tutuhan. Ginen tutuhon luhan i na'an songsong Tutuhan ni kumekeilek-ña tutuhon lumuhan pat muma'å'ñao. Lao, ti ma tungo' håfa pat håyi uma'å'ñaoyi. Humåtak. Ginen i finiho' uma i na'an songsong Humåtak ni kumekeilek-ña pega i inima gi i apåga, yan ta i tetchen finiho' ni numa'a'annok håyi gai inima. Umåta, kumekeilek-ña ta uma i inimå-ta gi i apagå-ta. Yo'ña. Ginen i finiho' iyo i na'an songsong Yo'ña ni kumekeilek-ña iyon ayu na taotao. Matotchiyi nu i ña ya humuyong iyo-ña ni kumekeilek-ña tåya' gai iyo na guiya ha'. Yigo. Ginen yugo i sagua' Yigo ni kumekeilek-ña fina'guinaha ni mapega gi i santatten aga'ga' taotao ni sumåsague manuma. Guaha kumekeilek-ñiha i na'an i sagua' siha gi iya Guåhan. Guaha na nå'an ha sasangan put pinadesi, pat piniti, taiguihi iya Piti. Guaha na nå'an ha sasangan put kinalamten taotao gi i tano', taiguihi i iya Hagåtña. Guaha na nå'an ha sasangan put i guinahan i tano' ni meppa' yan mehna, taiguihi i iya Chalan Pågu. Guaha na nå'an ha na'a'annok i mayuman finiho' tataotao, taiguihi i iya Barigåda. U ta ketungo' håfa kumekeilek-ñiha yan taimanu sasangan-ñiha i na'an i sagua' siha, ya ta sågue numa'lametgot yan numa'lafamta' i fino' håya i fino'-ta. Fi i kulu mañaina. I kulu mañaina. Ågang sa' mananangga i